Faut qu' dji r'ssouwe one miète mès bèriques pace qu'i plovine. Ploût nin dès cayôs, mins fêt tot l' minme frèch. Mins ça n' fêt rin. Èst-ce qui vos savoz bin èyu ç' qui dj' so asteûre ? Wêtîz on pô. Dji so-st-à Marieux. Oyi, c'èst l' prumîre plaque bilingue francès-picârd qui dj' vwè. Po dîre li vraî, i gn-aveut dèdjà one dins on viyadje, m'avè-t-on dit, one miète divant d'ariver vêci, mins li viyadje qu'on m'avè dit, il èsteut al fine copète d'on tiène qui gripeut deur, èt dji va dîre li vraî, dj'a yeû l' trôye di griper jusqu'à là. Adon, çou qu'i gn-a d' bin avou cès plaques-là, c'èst qu' c'èst l' minme è picârd èt è francès. C'è-st-one miète pus p'tit è picârd, d'acôrd, mins c'èst l' minme plaque èt do côp ça n' fêt nin folklorique, qwè. Ça fêt come si ça sèreut, c'èst li vraî nom do viyadje. Èt al sôrtîye do viyadje, come di djusse, li minme plaque bôrêye. À m'-n-avîs, ça n' dwèt nin coster si tchîr qui çoula di fé dès plaques insi. I faut djusse qui nos mayeûrs, in, ôyenuche li volonté dèl fé. Po lès caurs, à m'-n-avîs, ça n' dwèt nin coster si tchîr. Qui lès mayeûrs ôyenuche li volté, ou don bin qui lès djins dès viyadjes sicrîjenuche po l'zî d'mander di fé dès-afêres insi. Crwèyoz nin ? Bin wête, vo-nnè-là one qui dj' n'aveu nin vèyu l' plaque à l'intréye. Puchevillers. Dandjureûs qui tièsse di boû rôléve trop rade. Èt va one miète pus doûcemint, vas yèsse scran al difin dèl djoûrnéye, sés-se. Èt vo-nnè-là co one, Rubempré. Dji n' sé nin, mins à m'-n-avîs, lès mayeûrs di ç' payis-ci, i s'ont tortos ènondé n-on l'ôte. Ça fêt qu'i gn-a tot costé dès plaques bilingues, francès, picârd. Èst-ce qui vos n' pinsoz nin qu'i gn-a d' qwè fé rodji lès Walons vêci ? Comint èst-ce qui ça s' fêt qu'on n' vèt nin dès-afêres insi dins tos lès viyadjes amon nos-ôtes ? Èt co onk, Pierregot. Bin, c'èst causumint tot costé vêci. Bon, èt co one di plaque. Èt après, dji m' va djoker d' fé dès fotos à l'intréye di tos lès viyadjes, in, pace qui dji pinse qui vos-avoz compris qu'i gn-a d'abôrd tot costé vêci, pace qui zèls ont fêt çou qu' nos n'avans nin fêt amon nos-ôtes, èt qu' nos-ôrins d'vu fé dispôy longtimps. Volà li bèle catédråle d'Amiens. Dji m' va aler fé on p'tit toûr didins pace qu'on m'a dit qui, bah, i gn-a vrêmint dès bèlès-afêres là-d'dins, mins i gn-a dès bèlès grandès-ôrgues qui sont-st-à mitan walones, m'a-t-on dit. Dji va aler fé on toûr po-z-aler vèy ça. Alez, moussans vèy. Wête on pô çoula, come èle èst bèle, èle èst ôte, èle èst grande, èle èst minme foû grande. Èt asteûre, nos-alans vèy lès fameûsès-ôrgues à mitan walones dèl catédråle d'Amiens, à Touch. Wice sont-èles ? Bin, èles sont pa-drî dandjureûs, au docsâl. Ah, bin, vo-lès-là. Èt bin, on r'conèt bin li pus pûr stîle di l'årt rèlijieûs crupètwès qu'on veût ossi dins lès grotes do diåle. Èt volà lès-êwes di Somme qui nos-alans rôler au bwârd, co 35, 40 kilomètes, divant d' sayî d' trover one pitite plèce po passer l' nût. Dj'a l'idéye qui dj' va yèsse frèch audjoûrdu. Vêci, nos-èstans dins on payis qu'on lome li Vimeu. Èt dji vin d' m'arèster, dji m' v'leu arèster 5 munutes, pace qui dj'èsteu one miète djus d' sofla. Èt gn-a, dj'èsteu pa-d'vant one cinse, èt li cinsî m'a fêt intrer po m'ofri one jate di cafè. Èt nos-avans bèrdèlé one miète. Èt si djamôy on djoû i r'wête ci vidèyo-ci su Vos Bûse, dji vou bin dîre mèrci à Alain, qui m'a r'çû dins s' cinse, avou one bone jate di tchôd cafè, qui dj'ènn' a bin dandjî, pace qu'i n' fêt nin co là si tchôd audjoûrdu. Èt dji pinse qu'asteûre, il èst timps por mi di pèdaler èvôye, nos-alans aler su li Normandîye. Èt volà, dji so oficièlemint èl Normandîye. Avou s' rodje drapia èt deûs djanes liyons dissus. Nos-î èstans, bin, asteûre i faut trèvôtchî tote li Normandîye po-z-aler, bin, èwou-ce qui dji va. Dji n' sé si ça s' veut, mins li vint sofèle come on-arèdjî. Minme dins lès d'tchindéyes, dji dwè pèdaler come on sot po sawè avancî d'on mète ou deûs. Dji n'a pont d' tchance avou l' timps ç' côp-ci. Dol plouve, èt asteûre dès rouflôdes di vint. Dji rôle su lès p'titès vôyes di Normandîye. Po fini, i n' ploût pus, èco bin. Èt vêci, i gn-a dès hurêyes, i gn-a dès-aubes. Ça fêt qui dji so one miète à houte do vint. C'èst pus r'pwasant po rôler. Adon dj'èspére qu'al nêt dji sèrè à Rouen. Mins nos vièrans bin. Si dj'î so, dji vos mostèrrè saquantès-imôdjes. Taudje one miète. N-a one saqwè qui n' va nin vêci. Quincampoix, Quincampoix. Bah, vo-m'-chal riv'nou à Lîdje sins l' saveûr. Wice m'a-dje brouyî d' vôye, don ? Al copète do martchî, n' savèt scrîre. Kinkempois, ça n' si scrît nin insi. Èt bin, vo-m'-là dins l' bèle vile di Rouen, qui dj' n'aveû môy sitî, c'èst vraîmint bia, i gn-a dès bèlès vîyès môjons tot costé. Mins dj'a l'idéye qui dji n' so nin l' prumî à ariver vêci, i gn-a one saquî di fwârt rilomé qu'a d'vu ariver d'vant mi. C'èst l'artisse Christo. Vos con'choz bin Christo ? Vos-aloz quéquefîye riconèche quand vos vîroz qui li fameûse catèdråle di Rouen, li flètche todi au-d'zeû do clotchî, a stî rabiyîye di blanc. Çoula c'èst do pur Christo, èt don nos l'alans aler vèy di pus près one miète ci catèdråle la. Èt dji n' riv'neu pus su l' mot walon, ça fêt qui dj'a stî vèy è Wicsionêre. Èt asteûre dji sé qui ç' qui vos-aloz vèy asteûre, vêci, dins ç' bèle vî môjon la, c'èst do palonadje ou do posteladje. Lès palons, à pus qui dji m' brouye, bin, c'èst lès montants d' bwès qu' vos vèyoz la dins lès meûrs, lès palons. Èt do côp, on-z-a fêt vêci do palonadje. Li môjon èle èst palonéye. Dji n' sé nin si l' vièbe paloner ègzistéye, mins palon, ça, ça ègzistéye. Èt palonadje ossu. Vola. I gn-a tot costé vêci à Rouen, in. D'alieûrs, i gn-a tot costé èl Normandîye, in. Brâmint dès môjons sont insi, come amon nos-ôtes è l'Ârdène. Mins i gn-a brâmint pus vêci. Èt vola li fameûse catèdråle di Rouen. Lèstômiète, c'è-st-èwarant, in. Come èle èst grande, grandissime. Wêtans on pô çoula. Deûs grands clotchîs èt co onk padrî. À s' vint quéquefîye on clotchî çoula. Maleûreûsemint, dji pinse qu'il èst trop tôrd por mi sawè moussî. Èt d'aler taper on p'tit côp d'ouy didins. Ah, dji m' va simplèmint fé l' toûr. Èt dji r'vêrè on-ôte côp. Mins quéquefîye nin à vélo. Ç'a stî trop frèch audjoûrdu. Mins asteûre i fêt bia. Wêtoz-m' on pô li nombe di postures qu'ont stî bin wârdéyes, qui sont co totes ètîres. C'è-st-à n' nin crwêre. Dol dintèle. On n' lès saureut compter. Dji vos va mostrer l'intréye. Dol dintèle, oyi. Il èst dèdja tins d'ènn' aler foû d' Rouen. Dji m' va bin rade passer l'êwe di Seine, passer di l'ôte costé dèl Normandîye. On veut qu'aus-abwârds di Rouen, come aus-abwârds di brâmint dès vèyes, bin, lès forbots, c'èst totes lès-industrîyes, avou dès grandès gruwes. Èt vêci dès gros batias, on n' lès veut nin d'ci, mins c'èst dès gros batias qui arivèt disqu'a ci, su l'êwe di Seine. Wêtoz-m' on pô l' gros batia qu'i gn-a là. C'è-st-à s' dimander comint èst-ce qu'on si gros batia sét passer su l'êwe di Seine. On n' vièrè nin ça à Astîre, ni à Dinant, ni min.me à Nameur, ni min.me à Lîdje. Èt çoula, figurez-vous qui c'è-st-on passeû d'êwe. Oyi. Mins ci n'èst nin l' min.me qu'à Waulsôrt po passer Moûse, savoz. C'è-st-on pus gros batia. D'alieûrs, dji pinse min.me qu'i prind lès vwètures po passer l'êwe di Seine. Pace qui dji veu qu'i gn-a dès vwètures qui ratindèt vêla, su l' vôye. Èt on veut, wêtoz, one sôte di pontia qui s' rilève èt qui dischind, so li drî èt so li d'vant. C'èst po fé moussî lès vwètures. Èt po lès vwètures sawè moussî foû. C'tèle-là, dji n' m'î atindeu nin. Dj'aveu vèyu su m' mape qu'i faleut passer l'êwe di Seine vêci. Èt dji pinseûve vèy on pont, on pontia. Mins avou lès gros batias qu'on-z-a vèyu ènawêre, broke di viole, i gn-a pont d' pontia. I faurè ratinde après qwè ? Après l' passeû d'êwe. Mins l' passeû d'êwe, il èst co di l'ôte costé. Ah, bin vo-l'-là qui s'ènonde, hin, wête. Ây, dji pinse qu'i va ariver. Èt qui dji m' va r'trover, bin, di l'ôte costé d' l'êwe di Seine, bin rade. Volà 4 eûres qui dji rôle audjoûrdu. Il èst tins por mi di fé one pitite tauje, mougnî on bokèt, mi r'pwaser. I fêt bia po fini, ça fêt do bin. C'èst plêjant di trivièrser li Normandîye, qu'è-st-on bia payis, i gn-a tot plin di djolis viyèdjes, di nozéyès plèces. C'èst fwârt plêjant. Adon, l'êwe qui vos vèyoz pa-drî mi, là, c'èst l'êwe di Risle. Ça fêt qu' dji so dja vraîmint au fin mitan dèl Normandîye, vêci. Èt dji m' ripwèse pace qu'après dji va awè one fèle gripète. Dj'a vèyu su m' mape qui c'èsteût do 17 au cint, s'i v' plêt, mins 17 au cint, avou on pèsant vélo come li mène, èt dji pinse 15, quâsimint 20 kilos d' canetias su l' pwate-bagadjes. Ça n'îrè nin, dji pinse qui dj' f'rè on bokèt à pîd, èt min.me quéquefîye li tot à pîd. On vièrè bin. Ça îrè d' fé po on mî, hin. Èt vochal one maujon tipique d'avôrci. C'èst çou qu'i lomèt one longère. Dji n' sé si ça vint do mot francès long, mais dji wadjereu bin qu'oyi pace qui sovint c'èst dès longuès maujons, dès longuès maujons, pus longues qui c'tèle-ci min.me. Èt dins l' timps c'èsteût totès p'titès plèces, mètuwes asto d'ène l'ôte. I gn-aveût one êsse au fin mitan po wêtî di tchaufer totes lès places. Èt au coron sovint c'èsteût on stauve. Asteûre i gn-a bramint d' cès maujons-là qu'ont stî raçonrés, rapropriyîs po div'nu dès deûzinmès résidinces. Nin tèrtotes, hin, mins li môde asteûre di qwè ? Li môde asteûre c'èst do taper djus tos lès d'vintrins meûrs, lès meûrs, lès trèpôdjes qu'i gn-a dins li maujon, li longère, po-z-awè one bèle grande plèce. Èt tot costé lès bèlès maujons normandes avou leûs twèts di strin. Èt vo-m'-la arivé dins l' bia p'tit viyèdje normand èyu ç' qui m' bia-fré d'meûre. Dji so-st-au coron di m' vôye, mès djins. Èt figurez-vous qui, bin asteûre, c'è-st-on p'tit mirauke. Dj'arive tot djusse, tot djusse à l'eûre di l'apéro. Qwè d' mia qu'on p'tit mirauke po mète li cougnèt à one bèle porminâde, dispû Tournè, po trivièrser l' payis picârd èt trèvôtchî l' payis normand. Èt ariver amon m' bia-fré. Alez, dj'èspère qui ç' p'tit r'pwârtadje-ci vos-a plêt. Èt djusqu'à li p'tite dicauce, mès djins.